มันก็ไปกวาดทาง หมู่อันพระเฮานะ ก็ไปสำรวจทางเบิ่งแหน่ กวาดพอให้มันพอได้ย่างได้นั่นแหละ บ่ได้แม่นเอาแปนบักคักปานนั้นดอก กวาดทางหม่องสิไปวางผ้า ผู้เขาเจ้ามาวางผ้าป่า ผ้าป่าก็เอาไปวางไว้ป่าอีหลีนั่นแหละ แม่นผู้ใดมาเขาเจ้าบ่ฮู้จัก พวกเฮาที่อยู่ในนี่ก็แนะนำเขาเจ้าเอา แม่นมาแล้วเขาเจ้าอยากเอาไปวางไว้เลยก็วางได้ วางไปโลด วางไปนำกกไม้นั่นแหละ กกไม้ ขอนไม้ ง่าไม้ กิ่งไม้นั่นแหละ แล้วก็พาเขาไปวางโลด บ่หาตะถ่าไว้ให้หลวงพ่อดอก พาเขาเจ้าย่างเข้าไปเด้อ หรือว่ามันสิหลายมื้อโพดบ่ บ่หลายนะ นั่นแหละ ปีใหม่ก็บ่แม่นว่าสิเป็นบ้านำวันเดือนปีเกิดอีหยัง วันเดือนปีเกิด ปีใหม่ ปีเก่า บ่ได้มีความหมายหยังเท่ากับการได้สร้างคุณงามความดีคือประโยชน์ ชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่มาสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นเท่านั้น ดังนั้นบ่มีค่า บ่มีจักอย่าง รวย 100 ล้าน 1,000 ล้าน 70,000 ล้าน หรือล้านล้านก็ซ่าง บ่มีประโยชน์ เดี๋ยวมันก็ตายปะ เดี๋ยวมันก็ตายจากสมบัติทั้งหลายเหล่านั้น โดยบ่ได้เอาเงินที่หามาได้ไปใช้ประโยชน์กับคน กับผู้อื่น กับสัตว์ หรือเป็นประโยชน์ต่อโลกอันอื่นๆ นะ มีเงินหลายๆ ปลูกไม้ปลูกป่าไว้ให้คนอยู่คนกินเนี่ยก็ไค หรือเฮ็ดแหล่งน้ำไว้พอได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งหลายได้อาศัย ปลูกต้นไม้ของอยู่ของกิน พวกปลูกต้นไผ่จั่งซี้มันก็ได้กินหน่อแหน่ หรือผลไม้ ไม้ผลอันอื่นๆ ปลูกแซมไปในป่านี่ นั่นก็ไค หมื่นล้านแสนล้านก็บ่มีความหมายดอก แต่พอเอามาสร้างประโยชน์ ส่วนมากมันอยากสร้างโทษเสียมากกว่า พวกรวยๆ เขาว่าเขาหัวดี ตั้งแต่สารเลวอย่างใหญ่เด้ เอาไปสร้างอาวุธนั่น มันแม่นธรรมดาเด้ เอามาประหัตประหารฆ่าคน เอาไปสร้างอาวุธ เอาไปสร้างจรวดนิวเคลียร์ เอาไปสร้างรถถัง เอาไปสร้างอีหยังพวกนี้ หมายถึงพวกอันนักธุรกิจหลายๆ ส่วนการปกป้องประเทศก็ปกป้องไป แต่ว่าพวกอันคิดสิเฮ็ดอันโรงงานขายอาวุธนี่นะ นั่นแหละ บ่ได้มีความหมายหยังดอก อันมีเงินหลายๆ แล้วก็เลยแค่นั้นแหละ เวลามันกิน มันก็กินแค่มันอิ่มนั่นล่ะ แล้วมันก็ป่วยคือกันนั่นแหละ กินอิ่ม ป่วย บางคนก็เฒ่าตาย บางคนก็ตายเฒ่า ถิ่มเหมือนเดิม บ่เห็นว่าสิมีประโยชน์อีหยัง ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าเฮานี่ 2,000 กว่าปีมานี่ ก็ยังมีคงเดิมไว้เหมือนเดิม เพราะว่าหยัง คุณธรรมความดีที่เพิ่นแนะนำสั่งสอน บอกแนวทางให้คนออกจากความทุกข์ความยาก ความลำบาก ให้คนเห็นความจริง ให้คนเห็นความเกิด เกิดแล้วก็ต้องแก่ เกิดแล้วก็ต้องหิว ต้องร้อน ต้องหนาว ต้องเจ็บ ต้องปวด ต้องป่วย เกิดแล้วก็ต้องตาย สาเหตุแห่งความทุกข์คือความอยาก นี่เพิ่นก็บอกแนวนี้ ก็ให้พวกเฮาเฮ็ดเอา หาวิธีหนทางดับทุกข์ หรือสั่งสอนแสดงเรื่องอานิสงส์และอานุภาพแห่งเมตตา เมตตาเป็นเครื่องพึ่งพาที่สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ตัวนี้ เมตตา หาประมาณบ่ได้อยู่แล้ว สัตว์โลกทั้งหลายถ้าบ่มีเมตตาต่อกัน อยู่นำกันยาก นี่ต่างหากที่พวกเฮายินดีเคารพนับถือโดยบ่ได้บังคับ ด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพราะเฮาเห็นวิชาความรู้อันนี้ที่นำพาโตเฮาเองออกจากความทุกข์ได้ โตเฮาเองศึกษาดีแล้วก็นำพาทำตามเลย ความเคารพนับถืออันนี้บ่ได้นับถือแบบประเพณี บ่ได้นับถือโดยความหวาดกลัว บ่ได้นับถือโดยถูกบังคับ ก็เป็นความเต็มใจสุดหัวใจ บ่มีคำบรรยายใดๆ สิมาเหมาะสมกับคุณของเพิ่น หาคำบรรยายยากนะ จั่งว่าเฮาเคารพบูชา โดยเฮายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือนี่ โดยบ่ได้บังคับ เต็มใจ เบิดทุกอย่างมอบให้นี่ ชื่อเสียงเพิ่นก็เลยยังอยู่ ตั้งแต่กี้ชื่อเสียงของเศรษฐีที่มีกว่านี้ก็มีเด้ ที่รวยกว่าฮอดอันพวกเศรษฐีต่างประเทศก็มีเด้ล่ะ แต่ว่าก็คือบ่ได้ นำออกมาเว้า มาแสดงว่าต้องรวยนะ ต้องมีอำนาจแบบนั้นแบบนี้ ก็บ่ได้นำมาตึงตาตึงใจด้วยความนอบน้อม ด้วยความเคารพแบบบ่ต้องบังคับนะ เนี่ย คือพวกจักรพรรดิจั่งซี้ ก็มีแต่เว้ารวมๆ จักรพรรดิสูตร จักรพรรดิ ก็บ่เห็นว่าสินำพาคนออกจากทุกข์ได้ บ่คือของพระพุทธเจ้าเฮา เพิ่นเอาความจริงออกมาแสดง ความจริงเกิดแล้วทุกข์ เกิดแล้วแก่ เกิดแล้วเจ็บ เกิดแล้วหิว เกิดแล้วร้อน เกิดแล้วหนาว อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน เฮ็ดจั่งใดสิหนีออกจากหนทางแห่งความอิจฉา เฮ็ดจั่งใดสิหนีออกจากความเห็นแก่ตัว นำความเห็นแก่ตัวของพวกเฮาเองได้ออกมาแสดง แต่ก็เฮ็ดจั่งใดสิอยู่นำกันโดยบ่ได้เจ็บปวด บ่ได้รังแก บ่ได้ข่มเหง ก็เพิ่นก็แสดงความเมตตา แสดงอานิสงส์ของศีล เพิ่นบ่ได้ห้ามเด้ล่ะ เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ซ่างเด้ เพิ่นแสดงเรื่องศีลนี่ก็ดี เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็ช่าง เพิ่นบอกแนวทาง อันนี้เป็นทางอยู่โดยปกติสุข ถ้ากระทำผิดในศีล 5 แบบนี้ ก็ทำตัวเองเดือดร้อน เมื่อตัวเองเดือดร้อน ผู้อื่นก็เดือดร้อน ผู้อื่นเดือดร้อนก็ตัวเองเดือดร้อนนั่นแหละ นั่นแหละ เพิ่นจึงหาทางเมตตา ให้รักตนเองเสมอผู้อื่น รักผู้อื่นเสมอตนเอง กรุณาก็ซ่อยเหลือพึ่งพาตัว ถ้ามันฮักเจ้าของล่ะ มุทิตาก็อย่าอิจฉาริษยาไผเด้อ ยินดีร่วมกันในการทำความดี อุเบกขาก็วางจิตเป็นกลาง ให้รู้ว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควรเด้ อันใดควร อันใดบ่ควรเด้ อุเบกขา บ่แม่นเสยโดยบ่รู้เรื่องหยัง นั่นแหละ นี่ต่างหากที่เป็นหลักการใช้ชีวิตของทุกชีวิตสรรพสัตว์เลยล่ะ ต่างประเทศก็ยังฮู้ได้เด้อ หลายๆ ประเทศก็ยังรู้ได้เด้อล่ะ จั่งว่ารวยก็บ่มีความหมายดอก ถ้าบ่มีคุณธรรมแบ่งปันเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน จึงบอกว่าบ่มีอีใดที่มีคุณค่านะ ยิ่งกว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าเฮานำออกมาแสดงดอก แค่นั้นแหละ มันก็รวยไปตายนั่นแหละ บักมันรวยก็เลย ผู้มันจน ผู้มันทุกข์ยาก มันก็ทุกข์ไปตายนั่นแหละ บ่ได้ทุกข์ไปไสดอก เสมอกัน บ่ต้องไปน้อยใจดอก ดีแล้วเด้ เฮาเกิดมาเป็นคนทุกข์ คนทุกข์ คนยาก คนลำบาก หูย มันโชคดีที่สุดในโลกแล้วเด้ จักว่าล่ะ เขาบ่ได้ฮู้เมือตัวเองเด้ว่าเขาทำผิดหรือทำถูก เขาบ่รู้สึกตัวเด้ว่าเขากำลังหลงใหลในยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจเงินทองและชื่อเสียง เขากำลังใช้ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจเงินทองและชื่อเสียงทำลายตัวเขาเอง ทำลายตัวเองนั่นแหละ มันบ่ไปไสดอก ช่วยผู้อื่นก็ช่วยตนเองนั่นแหละ ทำลายผู้อื่นก็ทำลายตัวเองนั่นแหละ มันสิไปไส เฮ็ดอันใดไว้ก็ได้อันนั้นอยู่แล้ว นั่นแหละ มันดีแล้ว เฮาเกิดมาเป็นคนยาก คนจน คนลำบากนี่จักว่าล่ะ ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นก็เห็นธรรม คือเห็นความจริงของชีวิตนะ แต่ผู้ใดเห็นธรรมแล้ว ผู้นั้นก็สิเห็นพระพุทธเจ้าเองนั่นแหละ พุทธเจ้าคือพุทธะ คือหยัง คือรู้ รู้อันนี้ รู้ทุกข์ที่ยึดในร่างกาย รู้ทุกข์ที่เจ็บ รู้ทุกข์ที่ปวด ที่ป่วย ที่หิว ที่ร้อน ที่หนาว รู้ทุกข์ที่ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก รู้ทุกข์จากสิ่งที่รักพลัดพรากจากเฮาเองพร้อม เนี่ย รู้ทุกข์อันเกิดจากเจ้าของสิตาย แล้วก็รู้หนทางแห่งการดับทุกข์นั่นแหละ รู้พระพุทธเจ้าก็เลย พุทธะนี่รู้ ถ้ามันรู้แล้ว การทำลายผู้อื่นคือการทำลายตัวเอง การช่วยผู้อื่นคือการช่วยเหลือตนเอง แน่ มันรู้อันนี้แล้ว นี่แหละพุทธะก็ดี รู้ตื่นแล้ว ถ้ามันตื่นจากความมืดมิดหลับใหล ตื่นจากความบ่รู้ ความบ่รู้ก็คือหลงใหลในยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ ใช้เงินทอง มีอิทธิพลข่มเหงผู้นั้นผู้นี้ ล้วนแล้วแต่กลับคืนมาหาตนนั่น เฮาก็ตื่นจากความหลับใหลตัว ตื่นจากอวิชชา ความบ่รู้ นะ มันก็เบิกบานรื่นเริงบันเทิงตัว เพราะว่าคนมันเข้าถึงความจริง เข้าถึงความจริงก็นั่นแหละ ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็รื่นเริงบันเทิงอยู่ในใจเจ้าของนั่นแหละ เขาสิเฮ็ดแบบใดก็เฮาฮู้ เฮ็ดแบบนี้ การกระทำเช่นนี้ทำให้สู่นรก การกระทำเช่นนี้ไปสวรรค์ การกระทำเช่นนี้ให้ถึงนิพพาน เฮารู้แล้ว มันก็เอิ้นว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะครับ มันเลยบ่ไปงึดกับไผ เขาสิมาดูถูก เขาสิมาเหยียดหยาม เขาสิมาใส่ร้ายกล่าวตู่ แต่ว่าเฮารู้ในตัวเฮาเอง นั่นแหละ จึงบอกว่าผู้ใดเข้าถึงพุทธะแล้วมันก็บ่มีปัญหา นั่นแหละ จังว่าคุณค่าของธรรมะที่พระพุทธเจ้านำออกมาแสดง ที่จริงธรรมะมันมีอยู่จังซี่ตลอดกาลไหนๆ เด้ มันมีตลอด เพิ่นบ่ได้เป็นผู้ตั้งกฎเกณฑ์เด้ เพิ่นไปนำเอาความจริงออกมาแสดงพวกเฮา สวรรค์ก็มีอยู่จังซั่น นรกก็มีอยู่จังซั่น คนทำเลวก็ไปนรกแบบนี้ คนไปสวรรค์แบบนี้ ผู้ที่สิไปนิพพานก็ถิ่มแบบนี้ ต้องปฏิบัติแบบนี้ วางแบบนี้ นี่ แล้วเฮาก็เลยว่า ผู้ใดเข้าถึงพุทธะรู้ตื่นเบิกบาน บ่หงอย บ่เหงา บ่โศก บ่เศร้า บ่ดีใจเสียใจกับไผ มันก็อยู่ของมันแบบนั้น จังว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตพวกเฮา มันดีแล้ว จังว่าพวกเฮาเกิดมาเป็นคนจนนี่ เห็นความลำบาก เห็นหลายๆ อย่างนะ พวกนั้นเขาบ่เห็นความลำบากดอก มีแต่สิขวนขวายเอา ข่มเหงเอา บังคับเอา มีแต่สิเอากำไร พวกนั้น บ่ได้เห็นอย่างอื่นดอก เอาเถอะหน้า มันไปตายนั่นแหละ มันบ่อยู่โดนดอก ซุมื้อนี้มันสิไปพอ 100 ปีบ่ล่ะ ตั้งแต่คนเกิด พ.ศ. 2500 ขึ้นมานี่ ตะกี้ยังมีอยู่เด้ หลุด พ.ศ. 2500 ลงไปยังมีผู้เหลือข้างให้เฮาเห็น 100 ปี 102 ปี 104 ปี ยังพอให้เห็นอยู่เด้ อันนั้นจังว่าพวกเฮาก็รีบทิ้งอารมณ์ความพอใจ ถิ่มอารมณ์ความพอใจในรูป เพราะราคะ ราคะคือความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลนั้นๆ เนี่ย คนนี้สวย คนนี้หล่อ รูป รส บ่แม่นแต่ว่าแค่รสชาติอาหารเด้ มันมีรส อันใดอันหนึ่งที่มันตรึงตาตรึงจิตเฮาเองนั่นแหละ กลิ่น เสียงหัวเราะร่าเริง หรือเสียงเบาแบบนั้นแบบนี้ นั่น รูป รส กลิ่น เสียง จึงว่าราคะ เห็นโทษของมัน เห็นโทษของมันแล้วก็เห็นทางตัว ทางวิธีที่สิเอาตัวเองออกจากโทษ ตะกี้เฮาบ่รู้ นั่นแหละ คำว่าราคะนี่ ความรัก ความใคร่ ความรักใคร่ก็รักในราคะนี่แหละ รักในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียงนี่แหละ ความยินดี ความพอใจในอันนี้แหละ เสียงบ่แม่นแค่เสียงเว้าเขาม่วนหัวนัวเด้ เสียงคนย้องหมู่นี่ เสียงคนสรรเสริญตัวเองหมู่นี่ มันมีหลายเสียงอยู่เด้ บ่แม่นเสียงไพเราะเพราะพริ้งที่เฮาพอใจเด้ เสียงสรรเสริญนี่มันก็สร้างชื่อเสียงให้เจ้าของไปจั่งซี้แหม นั่นแหละ ความรักความใคร่นี่ เฮ็ดให้คนเฮ็ด ทำอะไรก็ได้ ทุกๆอย่างเด้ ความรักความใคร่ว่าธรรมดาเด้ ฆ่าคนก็ได้ ฆ่าผู้อื่นก็ได้ ฆ่าคนที่รักก็ได้ ฆ่าตัวเองก็ได้ ฆ่าสัตว์ก็ได้ ปล้นจี้ลักทรัพย์ ข่มเหงข่มขืน โกหกให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ได้ กินเหล้าเมายาเองก็ได้ ดีใจเลี้ยงหมู่ก็มี เสียใจกินเหล้าเองก็มี นั่นแหล้ว นั่นแหละ จั่งว่าความรักใคร่นี่ เฮ็ดได้ทุกอย่าง สร้างไปในทางดีก็ได้ แต่ว่าถ้าผิดใจเมื่อไหร่ กูก็ฆ่ามึงได้คือกัน ไปจั่งซั้นเด้ ทำเลวก็ได้ ทำดีก็ได้ นั่นแหละ อยู่ที่เฮาสิใส่มันไปทางใด ว่าความรักความใคร่นี่ พวกเจ้าที่เป็นครอบเป็นครัวเป็นเฮือนอยู่นี่ อยากได้รถ อยากได้บ้านหลังใหญ่อยู่นี่ แม่นหยังล่ะนั่น ก็เริ่มจากความรักความใคร่ในผัวในเมียตัว จั่งจักสร้างบ้านหลังใหญ่ จั่งได้ที่ดินหลายๆ จั่งจักมีกิจการอันมั่นคง มันบ่มีดอกความมั่นคง นั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าถึงหลักธรรมแล้ว เฮาสิเข้าใจ คำว่าความมั่นคงบ่มีนั่น มีผัวมีเมียแล้วขนาดฮักกัน ว่าสิอยู่นำกันตลอดไป บ่มีอีหยังเที่ยงแท้แน่นอนนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นว่าอนิจจัง บ่มีอีหยังจีรังยั่งยืนดอก สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ความรักเกิดขึ้นเป็นธรรมดา นะ ความรักก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาเหมือนกัน นี่แหละจั่งว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ต้องแตกดับเป็นธรรมดา ว่าสิเอากันไปตลอดก็บ่เห็นว่า เลิกกันคือเก่าก็มี ตายปะจากกันก็มี แน่ ลงไปหั่นล่ะ นั่นแหละจั่งว่าอนิจจัง บัดนี้ เพราะว่าความอยากเฮา อยากให้มันเป็นไปดังใจอารมณ์ที่เจ้าของอยากให้เป็นเด้ มันเลยทุกข์ มันทุกข์เพราะว่ามันบ่เป็นดังใจซื่อๆเด้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บ่มีอีหยังสิลังไว้ อนิจจังกับอนัตตาเป็นของคู่กัน ความเกิดคู่กัน ความตายเนี่ย การเกิดเป็นการเริ่มตาย การพบคือการเริ่มจากคือกัน คนเฮาบ่จากกันเป็น มันก็จากกันตาย แต่สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี เพราะความตายเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง เป็นธรรมชาติที่บ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้เลย นั่นแหละ จั่งว่าอย่าไปเงิด คนที่ร่ำที่รวยก็ช่างมันเถอะ แต่ถ้าเขาร่ำรวยแล้วเขาช่วยผู้เหลือบุคคลผู้อื่นได้ นี่ก็สาธุ แม่นบ่ล่ะ ก็ยินดีนำ นั่นแหละคือคุณค่าของเขาเอง คุณค่าเขา แต่คนจนๆคือเฮาก็ซ่อยคนได้คือกันนี่ล่ะ ซ่อยได้มากอีกต่างหาก ซ่อยส่งเสริมสนับสนุนธรรม หรือสืบสานพุทธศาสนา ศาสนบุคคล พวกภิกษุนักบวชนี่ มันบ่ไปฆ่าไผแล้วเด้ บวชเข้ามาแล้ว บ่ไปฆ่าไผ บ่ไปลักของไผ บ่ไปข่มขืนไผเด้ล่ะ บ่ไปขี้ตั๋วผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินแบบ บ่ไปกินเหล้าเมายาแล้วเด้ เนี่ย มันก็เป็นของมันเอาเองอยู่แล้ว ในศีลห้าก็เลย ศีลห้าเพิ่นบ่ได้บังคับดอก เพิ่นบอกแนวทาง แนวทางรักษาตัวเอง พวกเจ้าทำลายตัวเอง พวกเจ้าบ่รักษาศีลห้า พวกเจ้ารักษาตัวเองกับพวกเจ้ารักษาศีลห้า ก็แค่นี้เองเด้ เฮ็ดเอาตัวของไผของมันนั่นแหละ จั่งว่าพวกเฮาต้อง ถ้าอยากพ้นก็มาฝึกเอาตัว แนวทางแบบแผนแปลนผังเพิ่นวางไว้พอแฮงแล้ว นั่นล่ะ พอ ไปเซาวันพระมื้อนี้ 2,000 บาท